Eh, midi, midi, cara piti re. Piti au ra ham cina e? Piti ede ni. Nahu ando kan tau piti si. Ai, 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 sowa nggomi re, nggori landa bawa re. Landa bawa di weli kai pupu. Ca Arab sarunde na re ni. Weha si ba nggomi sarunde ti ncihi na ni. Sabune re? Wara ja ke cina. De ca Arab sarunde ni. Wati loa cina e. Berarti nggomi lebih meci pu piti daripada nawamu. Ma pili piti atau nawamu? Wati wara di pili cina e. Harus pili mu piti atau nawa karena nahu butuh piti. Sama ndai re cina. Ti loa na sama ni, nggomi dou taho, nahu dou mpanga ba'u. Nahu watira wara piti weli kai sabu-sabu, mbei to'i pu piti re. Kabedi nahu tuta mu. Aina ni cina. Ain kanangi pahu tando nahu, nahu ti ca'u eda dou ma nangi pahu, ricu kasi ade ku. Bedi pra cina e. Bajo ra. Iu made, rada kom piti di wa'a sampe samade na. Oke, piti ngupa nahu re. Wara di weli kai narkoba nahu ke ni. Nahan-nahan salimpi dua limpi. Ore ja nenti piti perkana camoti ke. Bau, masoa pala. Au ku perampom sama miskin. Nahu rau ke dou da wara, ma cek nahu dou ma wara. Piti bawa dou timba nahu re. Sara nahu kone kamade ko weha mbali piti ku. Kamade wali ra e. Ampo de karumpa manusia ma ndake mode.